Hello, ripengrang, sakantikon angni gitalgipa ba vlog video-na rimchaksona gita namnika. Ripengrang, da·alde anga ian Garobadhao ong·taia. Garobadhao means te angni jikgipako ia skulona rimbataia, da·alde Sombar sal ong·ani gimin. Indake angaba ian Selsellaona re·angna gita am·enga. Selsellako angade janggi tangao changsaba nikkuja. Ian skanggipa changna ong·enga Selsellako niken. Dagimingde uchi re·angenga, maina re·angenga, ja·mano ia video-ko bon·e nigenchim ong·ode na·simang ma·siaigen. Uni gimin video-ko bon·e niaibo mo. Da·ode anga ian Garobadhao angni jikgipani quarter-o ong·enga. Bide skulchi re·angjok, skulde sambaon donga, ia quarter sambaon. Dagimingde bide re·angjok, bini kamko ka·na. Anga da·o ianoni da·ode 9 bajirang ong·na bang·jaengjok. 9 baji ja·mano adita bisongara ian 12 bajirango biapona sokatengani gimin, Selsellara adita chel·jani gimin mo. Ianonide aditan sepangaia, kilometer 18rang donga. Uni gimin anga ka·sine re·angskaiginok, ong·katangskaiginok mo. Dagimingde, hai, niangbo mo. Okay, all the best. Re·angjok bide. Iara ripengrang, angade da·ode ian jikgipani ba burini maiba quarter-on mi cha·enga, bini babilsio. Da·o re·angginok Selsella. 11 ba 11 tarango sokbagen nemang da·o semakmang na Kolkata, uni gimin da·o mi cha·emung ta·rake cha·aiginok mo. Ripengrang, da·ode anga ia biapona sokbajok. Dagimingde on·tisa songkoba nikchenga. Da·isin anga aganataba mo, ian angade first experience inenba, Selsellako nikkuja inenba. Aro Selsellaonide aditan ianona re·bana nanga. Ia Kalupara ingipaona ia jeon fishing competition ong·atgenchim, unona re·bana nanga. Angni je kam nangani gimin anga re·baengachim inenba re·soe aganatachim. Dagimingde sokbajok biapona. Ian first experience blongen an·sengbejok. Maina angade changgni dakerang brangpilaha romo. Ramarangkoba uchi re·anga, uni ja·mano map-niko niora ong·ja daka, badebapila daka, ian dagimingde re·rura re·rura dakemingara brangaha. Dagiming da·isin sokbaginokchim, indiba da·o ian 12:30 batengjok, indaka somoiosa sokbapilaha. Dagiming da·o anga bike-kode uchi donbaaijok, chi rikamo. Dagiming ino chi donga, na·songna mesokat mo. Ian iba ripengrang, da·ode anga iako batangna nange ia chi gita re·angnarangara juta gana mo. Uni gimin re·angja, ia gita re·aino. Ia. Iara. Ia biapon an·ching tariengakon sitenga. Dagiming ia chio organizer saksako grongjok, nikjok. Nai. Welcome. Ami babo nako dine. Am, de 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 de. Iano ripengrang ne, anga sokbajok. Anga na·songna da·o tale agangen, maina re·bachim angara mo. Da·o anga ia biapona sokbaaha. Ia pokri dal·ako nikatenga mo angni ki·sangchi. Dagimingde ino chi bate donenga mo, uchi anga ua biapona re·anggen ne. Ripengrang, angni ia biapona re·baani miksonganide ia March jaon competition donga ino, fishing competition. Uni gimin anga ia biapona re·baa mo. Uamang da·alo na·tok watani dongana ia fishing competition-na. Meja batanggimin somoio anga Hello TV News channel-o iani bidingo banner-ko explain ka·enba aganatahachim, iano fishing competition ong·na am·enggipani gimin. Indake da·o ia biapan ong·a. Ia biapon fishing competition-ko uamang ong·atgen. Dagiming da·alo uamang na·tokko watgen. Badita na·tokrangko watanggen, badita kg watanggen romo. Aro badita na·tokrangara dal·dala, chonchonama, dal·dalama, uarangkoba an·ching ia video-o chu·gimik nikangna gita man·gen. Common carp dal·a donga ia. Common carp-rangba kansul isi nangni mungkin. Sisung orang bra. Saksa sisung orang. Common carp. Ia common carp. Rode, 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 rode. Oi. Ia dal·a ha? Ia common carp. Ia grass carp. Ha, dal·a, dal·a, dal·a. Ha, pikir dal·a, pikir dal·a. Rode atas ni bine. Ia gini pasangna pakaringjok. Dalik. Hei, sisung bra. Na·tok watnan changjaenga. Sisung orang bra. Bi·sa konde. Ayo, dol, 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 dol. Ada mas konde. Hai, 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 na·simang gisa bra·bo. Common carp dal·a donga ia. Ayo. Yes, sir. Iako de·tome ne, common carp dal·ako de·tom. Common carp dal·a donga. 47, 47. Common carp dal·a. Ia mangsa baita kg ong·a nibo. Besi gendam. Kg sa gram besi se. Kg sa gram besi se. Hai, de·tome photo ka·bo. Okay, okay. Sade, sade. ওরে দেখাই দে। এ মরবো রে, কেন বলে? মরবো না রে। মর, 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 মর। না, থাকে, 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 দে, দে। Aro common carpkoba, common carpkoba, misi kap, common carp. Aro common carp ase na. De, de, de. Oi, bole. Budu. Isi, isi. Down de, down. Oi, budu. Mobile sina. Ia kaman na changjare. De. হ'ব দে, এবাৰ পেলাই দে। Kaman bura, si, si, si. Grass carp dal·a, dal·a. Ya, ram ya ne. Photo মাৰ দে, photo, photo. Kejing ni ang. Ya, break bachang na. Kalai bosba dong de. Are mas. Ye, common carp dal·a de. Mas isne. 37. 37. 37, 37. 37. Common carp dal·a mangsa dong de. Are masba donga, rou, mirka. Common carp. Sulit nang·ni dong de. Common carp de. Kalai bosba mangsa donga. Gat maiba. Kajong. Aro si batang kubida yang kubo si se. হাই, হাই, হাই। আস্তে, আস্তে, আস্তে। খারে মাছ পাঙালি ওরা খানা খাবাম। Common carp mangsa dal·kala donga. Ei, na·tok bewal nang dong ne. Chona, chona, dal·a, dal·a. Chona, dal·ade bang·jajok. Ia mang bonga kon nok ne. Ei, rou, mirka, grass carp, common carp. 38. Kg 38 ong·a ne. Kg 38. Doro. Kalai bosba donga. Kajong, kajong donga mangsa. Kajongde prize man·a ka sugan mo. Changdokba? Nasibrangba donga de. Kola chida kola 35 de. 35. Kg 35. Hai, hai, packetba, packetba. Changdokba, packet dongjok. Ia mang, changsnigipa mo? Last mo. Sevengipa. Kg kolgok tok. Common carp donga. Common carp, rou, mirka. Are mas, are de. Common carpde consolation ong·gen kon. Common dal·a. Dal·aba yang jukba bewal de. Kg. Common carp donga consolationni. Lastgipa consolationni. Consolation sni ong·gen. Are mas donga, consolation sni donga. মারতে ভাই মরতে। মর, মর, এটা থাকবে না। Ai, so, mor, mor, sisa. এই মারতে, মর, মর। Ia common carp dal·a ne. Kg 1 gram 800 donga da. Kala de bejok. ভাই, গরম বেশি, মরলে চিন্তা। এই ঢেলে দে, কইরা গপ্প করতেছে। Mangse sisa Ian da·al na·tok gatjok Kaluparana. Dakeming, me·dikni kg 6 gram chas kunga. Dakeming ian total toa, kg 43, 48, 47, kg 30, dakerang toa. 274 ong·a, dakeming me·dikni kg 48 ong·a, dakeming iano totalde 225 kg da·al na·tokrangko wataha, dakeming na·tokrangko watdapkugenna, da·al na·tokrang chu·onga gita man·baja, dakeming bisong je saloba watdapgenna, videorango niksona man·gen. Ripengrang, da·alo anga ia pokriona re·baa, jeon March 20ni tariko fishing competition ong·atna gita am·engachim mo. Iano anga re·baan dakemingde na·songna anga ia competitionni barita prizerangko aro je barita consolationrang dongachim, barita grouprang dongachim, consolationara, groupara uarangko anga na·songna da·o talataniko dakchenggen mo. Ian fishing competition venue de Kalupara, Selsella area to Kalchengpara, West Garo Hills, Meghalaya ong·a. Dakeming organizer de, organize ka·giparangara Ambeng Fishing Group mo. Contact number-ko na·simang nagada man·enga. Inon donga, indakemingde date de 22 March, 2025. Ia jaon ong·engaha, bang·jajok. Entry fees-ara ian 2,500 ong·a. Prize-rangko niangchengna, prize de ian ibo skanggipa de lak 5. Gnigipa prize-ara 2,50,000, gittamgipa de lak 1. Brigipara 50,000, bongagipa prize de ian 30,000 ong·a. Consolation prize-rangko niangna. Consolation prize ian consolation group A-na, ian 20-na 20,000 ka·e on·gen. Onake consolation B mo, group B-gipanaba sak 20-na 15,000 ka·e on·angskaenga. Onake consolation group C-na sak 30-na 10,000 ka·e on·skaenga. Dakemingde ia niamrangkode anga aganatjajok mo. Na·simang ma·sia maimai dakgipa niamrang ong·achim. Ia fishing competition-o bak ra·giparangde name raken ma·sia. Dakemingde ia fishing competition-ni somoio ian March 22 tariko je fishing competition-ko ong·atgenchim ua somoiara 9 baji pringoni 2 bajiona ong·gen mo. Dakemingde ua somoio lucky draw-koba uamang ong·atjolenga. Lucky draw-ni prize-rangko anga na·simangna aganatna. First prize de 50,000, second prize de 25,000, third prize de 10,000, fourth prize de 5,000 ong·enga. Aro lucky draw-ni damara kingsani dam 100 ong·a. Aro maiba talaniko ba maiba rike na·simang uina skani, nambe dake talbate ma·sina skanirang donggenchim ong·ode ia contact number donga mo. Ia contact number-ko na·simang name dake ni ra·bo. Ia contact number ge·gittamna na·simang call ka·enba organizer-rango sing·e ra·atna gita man·gen. Ripengrang, iamangan Ambeng Fishing Group-ni organizer-rang ong·a. Jemangan ia fishing competition-ko ong·atenga mo. Dakemingde iamango adita ma·sina nanganirangko anga da·o sing·aniko rakanggen. Oke, skanggipa sing·ani. Mama, na·songara ia fishing competition-ko organize ka·engaba mo. Dakemingde ia fishing competition-na ticket-rangko baskoni palaniko a·bachengatgen na·songara? Chinga 21-oni a·bachenggen, somaide chinga 11 bajioni a·bachenggen. Dakemingde biapkora, fishing, ua fisherman-rangna ba na·tok pegiparangna badita inch ba feet dake on·gen na·songara? Chinga jemangan na·tok gugunigipa ba manderangna ba fishing group-rangna chinga inch 15 ka·e on·na gita tariengachim. Dakemingde ia tickets-ni bidingo. Na·simang ia tickets-ko palgen March-ni 21 tarikonin mo. Dake ong·engon na·songara online palgenma paljawa? Chinga online palna gita chinga indike uiatna namnika. Ue, chinga jemangan sokba ino PhonePe ka·naba man·aigen. Chinga inode chinga online ka·gitikna ba indiba chel·aoni chingnaba ia online ka·na man·genma ine chinga indike aganchakna kusi ong·bea. Chinga dingtang dingtang biaprango nika, indiba claim ka·a ong·ja, darangkoba anga matnanganikode aganjaba, indiba basakobade tangkarang ritchabongrang sokibing final-o gunajokode sokbachipja. Ini a·selo chinga online-ko man·a dipet chinga champeenga. Sokbaode chinga PhonePe gitaba ka·na man·aia. Dakemingde, badiaba manderangde bilongen chel·ani manderang ong·a. Dakemingde booking-rang ka·a mo. Uamangnara maidaka system-o na·simangara on·gen, booking ka·giparangnara? Chinga booking ka·giparangna indike uiatna namnika. Ue beben chinga booking ka·na gita on·janide chingni gisiko chanchin dongja, on·gen indiba chingna 2,500 chu·gimikko on·jaoba chinga 1,000-kode chingna gamna nanga, gakgen chai uarangko cha booking-rangko on·aigen. Acha, uade ong·jok mo. Da·ode parking-ni gimin. Chel·chelarangni re·bagiparangde salsa skangrang re·baa ronga. Dakemingde uamangde garirangko ra·baa, ba bike-rango re·baa mo. Uamangna tuna gita, ba dake uamangni garirangko parking ka·na gita na·song tarisogenma, mama? Chinga gari parking-na gita de chinga ua a·parango, da·sio rama sambon gipparango chu·onga gita donga. Indiba jemangan chel·chelani i·bagiparang haida saobarang chanchinaba donga, chingara bano tugen, bano bamgen, bano ki·gen ine chanchinaba donga. Nichamo retsilrangko rikmanaha. Indiba jemangan ua salsa salgni skang chel·gipa ramanirang i·bana nangoba, ching mamung jajaani dongjawa, aro mingsa ian tusichakanikode man·aigen. Badiaba fishing competition-rango, beben manderang soknapjaode ian loss ong·gen inerang prize-rangko ra·ona mo. Dakemingde na·songara da·o first prize-ara lak 5 ong·a. Second prize 2,50,000 dake on·enga. Iani gisepon manderang soknapkijarang re·bagenchim ong·ode na·song prize-ko ra·ongenma, ma ra·onjawama? Chinga ia jeba chingni dongimin niam gita chingni prize-rangkode chinga discount ka·ani miksongja. Indiba sakgniba i·babo, sakgittamba i·babo, chingni dongimin prize-rangkode chinga on·na gita ready ong·a, chinga on·na nangaigen. Oe, beben, iani bidingode ong·jok mo. Da·ode badiaba manderangde denggu dakna joton ka·a mo. Beben, iakode na·songni banner-oba niamo nameraken talate seaha. Ukoba na·simang name dake taldapatsrangode nambatsranggenchim. Saobarangde na·tokrangko gipinangniko ba bajarangoniko ra·baenba toa mo. Uarangni bidingo. Ue chinga chingni dongimin niam gita, ue beben dingtang dingtang denggu dakanirang bang·a, bang·batan an·tangba fishing-o nika, dingtang dingtang biaprango. Maina bajalchikoba ong·ja maina, aro dingtang dingtang digi gipinikoba ong·ja maina, ua ra·baiming toako ba daksrikako, bisongni denggu dakako rim·a man·ode, je chingni dongimin niam gita ia chu·gimik prize-rangko gamna nanggen ine chinga niamko donmana, chinga watjawa. Gamna gita nanggen. Aro na·tok sigiminrangko chingchina tona ra·angode, chinga iko mamung dakeba accept ka·na gita man·jawa. Chinga irangko chini dongimin niam gita rim·gen. Cha watjawa. Dake ong·ode, staode sing·anide dongjajok. Indiba na·simang ia fishing competition-o bak ra·na gita re·bana am·enggipa manderangna maikoba aganatboda. Mitelbejok. Pilaknan na·simang bilsi gurim skanangan de na·simangko mitelna gita ska. Jemangan gisik nanggipa ba an·ching darangan pirong nika. Inona bak ra·pachina, aro ia chingni dongimin prize-rangara darangna ong·ja, na·simangnan. Sakantikon mitela, i·bae bak ra·pachina ine na·simangko anga mol·mola gnang mitelpaenga, mitela. Ripengrang, da·ode ian organizer-rangoba sing·na nangaode sing·jok. Dakeming iachi bro Kingfisher donga. Bimungan Kingfisher bide. Na·song YouTube-ni channel bimung. Channel name? Kingfisher. Dakemingde anga bini YouTube channel-ni link-koba angni description-o on·atgen. Na·simang bini channel-ko subscribe ka·na gita man·gen. Aro da·ode. Like ka·bo mo. Hoi, hoi. Dakeming da·o anga ia pokri badia biapo dongachim, ua location-koba na·songna description-o on·atgen, na·simang check ka·na gita man·gen mo. Ia description-niko open ka·enba na·song, uano sikdepenba, Google Map-rango nienba na·song re·bana gita man·aigen. Dakemingde da·ode angade matchotjok ianode video ka·arangba. Pilak sing·na nangarangkon sing·jok organizer-rangoba. Ade ianoni kamde matchotjok, da·ode nokchi re·angpilgen. Ian Turaona re·angpilgen mo.